Sirong banaiyé bimkol ninne. Jironiyém banaiyé, odokké bimkol ammo karok dola, jihetu gakir logot doyé ammo. Odok légapé korahi lata, saucepan, kalulang kapata banaiyé. Lata bakuli dém serpak giya, odokké bakuli dém serpak géla, korai son iyé, korai dé notun, notun korai mane iya da, to tukang lokké sé aja purona ngan tubu ngan pulang korai son aiyo purona tungka. Sém ammo, mato, hamsu pango, jironi banaiyé ku, odo légapé. Tina masang eta hupil tara, sém ammo bonaiyé. Ngo nodam tobo, odokké supak ngo sé ammok rudém asi sok logot daiyopé mix yé. Émayo mix géla ngo 15 minit kopé léya. Odokké supak sé kato, kopak dok agdé. Bojéko moto ma jihetu donédé kom da, édémpila. Odokké sok logot do ngo gakir mix yé, kintu seni okkomsin bima, seni bimapé tiyé jihetu kopakdé tida, édémpila. So, atiyang kopakdém tungulu ammo kara na prai bakdo mai, émpila sémpé dokal kadung. So, nolu ka séko séko sémpé doketan, comment box tongom comment na. Nolu ebarko dokal kalang, aipé dopoda. Kangkí toka kalar kandokan gaji. Supak sém ngo kangkano pélé ko mixké kula sém sakiyéku, kulenyéku gilas do. So, sok logot do nolu agi issa nga okkom mixla tulu dagi reme tíla da, ngo okkomsin lugma, ngo seni ajak lugiyé. Odokké kola nimok, aru tu kiba kibi nolu nemu semu sin bila da kusi do. Agi issa nga ngo rém bulum lagima, jihetu seni ajak lugiyéla ngo tíyé. Émpi ngo seniyo ngo mix da. Kulenam tubong, odokké bak so ngo dokal kaya, tíngkal kaya, kapídak je, wadde, nemu pak bakpo ya. Odokké ragama ngo video sé kap kadan, aipé kadang mílo like bilang, comment bilang, share bilang, odokké subscribe bilang. So, aru sémpin video ngam nolu lagidan né kapin video ngam lagidan ngom comment do lulang. So, ngo bonaigéla bipé. Finally sé bona kato. Kap dokan tíngkano gaji, odokké ngo supak dokal kapoyé. Dopodak aipé tidak, seni kamanggomsin aipé tidak. Odokké juroni sém sin kato, kap tíngkano gaji kalar soi kampukang. Mane kalar moja kanda, odokké silok video séko bong, bye bye.